أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала, я Аллагь, бу гетген Рамазан айда этген чакъы бары да яхшы амалларыбызны, тутгъан оразаларыбызны, къылгъан таравигь намазларыбызны, этген яхшы амалларыбызны, къылгъан таравигьлер, охугъан Къуранлар барысы да къабул болсун, я Раббал аламин. Гелеген йыл Рамазан айлагъа да эсен-аман, сав-саламат етишмеге Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам заманында эки къурдаш бир гюнню ичинде ислам динни къабул этген деп айта. Эки къурдаш бирче бир гюн ислам динни къабул этген. Баягъы булар къазаватгъа чыкъгъан, бир къурдашы къазаватда шагьит болуп оьлген. Аз къалмай, кёп заман гетмей шагьит болуп оьлген. Бириси буса дагъы да бир йыл яшап, сонг оьлген. Бириси асгьаба, башгъа асгьаба буланы экисин де тюшюнде гёре. Бир йыл алда шагьит болуп оьлгенинден эсе, бир йыл артыкъ яшап оьлген асгьабаны даражаларын бийик болуп гёре женнетлерде. Уянгъан заманда асгьабаланы хасияты болгъан, гече бир тюш гёрсе, пайхаммаргъа бара болгъан, саллаллагьу алайгьи васаллам, тюшюн гесмеге. Расулуллагь да эртенги намазын къылып битген заманда кёбюсю гьалда халкъгъа бурулуп сорай болгъан: «Гече тюш гёргенигиз бармы? Ажайып тюш гёргенигиз бармы?» — деп айтып сорай болгъан асгьабалагъа. Оьзю гёрген тюшлени де оьзю де хабарлай болгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьали бу асгьаба эртен баргъан заманда Расулуллагьгъа айтгъан: «Я Расулаллагь, шу палан заманда эки адам бирче ислам динни бир гюн къабул этген эди. Бириси узакъ къалмай шагьит болуп оьлдю, бириси бир йыл яшап оьлдю оьзюню оьлюмю булан. Шу бир йыл артыкъ яшап оьлгени даражалары уллу эди, кёп эди де женнетде шагьит болуп оьлгенинден эсе. Нечик олай болду экен деп, шулай тюш гёрдюм, ажайып», — деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтгъан: «Неге сен тамашалыкъ этесен? كم صلى وصام رمضان, нечакъы о намазлар къылды, Рамазан айны оразасын да тутду чу дагъы о оьлгенден сонг», — деп айтгъан. Гёрдюгюзмю? Оьзю оьлюп гетген сонг нечакъы намаз къылды деп айтгъан, о сав къалгъаны, бир йыл артыкъ яшагъаны. Нечакъы намаз къылды дагъы о деп айтгъан. Рамазан айны оразасын да тутду чу дагъы о деп айтгъан. О саялгъа къылгъан намазлары булан, тутгъан оразасы булан, тез оьлюп, шагьит болуп оьлгенинден эсе, ибадаты булан даражалары оьр болуп къалды деп айта. Оьр болду деп айта. Бизге де бу Рамазан айгъа етишмеклигибиз бизин ахыратыбызгъа уллу байлыкъ, иншааллагь. Аллагь къабул этгенлерден болайыкъ. Оьзюню ибадатлары къабул болгъанлардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Раббал аламин. Къардашларым, Рамазан ай гетгенден сонг, Рамазан айны ичинде инсанлар белсене ибадатлагъа, дуалагъа, зикрулагъа, Къуран охумакъгъа, жамагьат намазгъа. Амма Рамазан ай гетген сонг къайтарып инсанлар бир хантавлукъгъа, гъапуллукъгъа тюшюп къала инсанлар. Муъминлеге шолай хасият къыйышмайгъан хасиятлардан. Бусурман адам Рамазан айны ичинде Аллагьу Таала оьзлеге Рамазан айны оразасын да борч да этип, яхшы амалланы да Аллагьу Таала этмеге тавфикъ да берип, шулай бир ибадатгъа белсенген заманда, Рамазан айындан сонг гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа шо Рамазан айда этген ибадатны этип, юрютюп турмагъа бир гюч алагъан ай Рамазан ай. Машинни аккумулятору олтуруп къалгъан заман, алып барып зарядкагъа салсанг, дагъы да хыйлы заман машин дагъы зарядкасы олтурмай айлана, гьайдай. Узакъ заман эле туруп турса, олтура аккумулятору. Шону йимик, Рамазан ай бизге, гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа бизге бир къуват береген зат. Ибадатгъа бизге гийиреген, ибадат этмеге бизге бир гюч береген зат Рамазан ай. Шо Рамазан айда этип уьйрендингми? Къаркъарангны, чархынгны уьйретдингми? Гечелер туруп тагьажжуд намазлар да къылмагъа, ибадатлар этмеге, таравигьлагъа юрюген эдик. Таравигьлагъа юрюмек учун яссы намазлагъа жамагьат булан бар эдик. Эртенги намазгъа, сухургъа тургъандан сонг, эртенги намазгъа да, жамагьат намазлагъа бар эдик. Гьали энни Рамазан айда этген ибадатланы Рамазан айдан сонг ташламай этип юрюмекликге муъминлер къаст этме герек, къардашлар. Рамазан айдан сонг, Рамазан ай болгъунчагъа этеген гюнагьларына къайтмай, тавба этген гюнагьларына къайтмай токътамагъа къаст этме герек. Бир-бир адамлар бола, йылны узагъында сюйген-сюйгенин этип юрюй. Баягъы Рамазан ай гелди деп айтып, гюнагьларын бир аз замангъа, бир айгъа ташлай. Рамазан ай битгенде къайтарып гюнагьлагъа къайта. Бусурман адамлагъа къыйышагъан хасиятлардан тюгюлдюр. Аллагьу Таала муъминлеге Къурандан бир аят гелтирген, Мадинадагъы бир къатынны мисалгъа гелтирип. Мадинада бир башдан гьакъылгъа бираз сай къатынгиши болгъан. Гьакъылгъа токъташмагъан къатынгиши болгъан. Аллагьу Таала ону Къуранда эсгерген. Не дей Аллагь жалла жалалугьу? بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. Вёрегиз, сиз болмагъыз о къатынгъа ошап, оьзюню сокъгъан затын йипге айландырагъан, кёп гюч тёгюп, кёп къыйын да тёгюп, бир затны согъуп тура, эртенден ахшам болгъунчагъа бир затны согъа, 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 бир зат, уллу затны согъуп бите. Баягъы ахшам болгъанда бираз гьакъылы сай къатынгиши сокъгъан затын къайтарып чырмап йип этип къоя. Аллагь жалла жалалугьу шо бираз башына етишмеген Мадинадагъы шо къатынгишини мисалгъа гелтирип айта: «Гьей, муъминлер, — деп айта, — шо Мадинадагъы шо къатын йимик болмагъыз сиз», — деп айта. Гюч де тёгюп, къыйын да тёгюп, эртенден ахшам болгъунча бир затны сокъма да согъуп, йипден, баягъы ахшам болгъанда къайтарып йипге айландырып къоягъан къатынгиши болмагъыз дей. Ай, ону маънасы недир? Рамазан айны ичинде уллу амаллар да этип, яхшылыкълар да этип, тавбалар да этип, гюнагьлардан анадан тувгъан йимик таптаза да болуп, баягъы Рамазан ай гетген заманда къайтарып гюнагьлагъа къайтып, Рамазан айыгъызны бузмагъыз дей. О къатын не эте болгъан? Сокъгъан затын буза ахшамына. Муъминлер де не эте? Рамазан айны ичинде ибадатлагъа багъып, Рамазан ай гетген заманда къайтарып гюнагьлагъа къайтса, Рамазан айны ичинде этген чакъы бары да яхшы амалларын от салып, яллатып, пуч этген болуп токътай. Бузажакъ ибадатларын. Неге? Неге тюгюл эсе, салафу салигь айта болгъан: инсанны амалы къабул болмакъны аламатындан деп айта болгъан. Бир яхшы амал этген сонг, дагъы да яхшы амал этмеге Аллагьдан бир гюч, тавфикъ геле буса, алда этген амалынг къабул болмакъны аламаты дей. Рамазан айда биз этген амалларыбыз къабул болмакъны аламаты недир? Рамазан айдан сонгдан шо яхшы амалланы биз узатмагъа Аллагьдан бизге тавфикъ бар буса, шо Рамазан айны ичинде этген амалларыбыз къабул болмакъгъа мисал, аламат деп айта. Амма Рамазан айдан сонг ибадатланы ташлай буса, шо къабул болмай къалмакълыкъгъа бир аламат деп айта. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Сонг да, къардашларым, Каъбул Ахбар радияллагьу ангьу айта болгъан: من صام رمضان وهو يحدث نفسه إذا أفطر أن لا يعصي الله تعالى دخل الجنة بغير مسألة ولا حساب. Муну эсгерген Ибну Касир оьзюню китабында. Каъбул Ахбар деген адам айта болгъан: «Ким Рамазан айда оразаларын тутуп, Рамазан айны оразасын мен ачгъан заманда мен дагъы гюнагьлагъа къайтмасман, Аллагьгъа асилик этмесмен деп, шолай ниятда табулса, Аллагьу Таала шо гишини женнетлеге гьисапсыз, суалсыз гийирежек», — деп айта. Аллагь насип этсин, я Аллагь. О саялы, къардашларым, шу Рамазан айда этген амаллагъа даимчилик этмек Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню асгьабаларын чакъыргъан амаллардандыр. Бир яхшы амал этген буса бир асгьаба, шону узмай этип тур, узатып тур, бёлмей юрютюп тур деп айтып айта болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абдуллагь радияллагьу ангьумагъа айта болгъан: «Гьей, Абдуллагь, — деп айта болгъан, — لا تكن مثل فلان. Вёре, сен паланча адам йимик болмассан. كان يقوم الليل فترك قيام الليل. Шо палан адам гечелерде уянып, тагьажжуд намазлар къылагъан адам эди. Гечелер туруп, тагьажжуд къылагъан хасиятын къоюп, амалын ташлап къойгъан. Вёре, сен шогъар ошама», — деп айта болгъан. Гёрдюгюзмю? Ай, бирев яхшы амалны этип юрютюп турагъан адам ташлагъанына Пайхаммар гьёкюп узат этген, пашман болгъан. Абдуллагь деген асгьабагъа Абдуллагь ибну Масъуд радияллагьу ангьу айта болгъан: «Вёре, вёре, Абдуллагь, шо палан адам йимик болмассан. Шо гечелер туруп, тагьажжуд намазлар къылып юрюп турагъан амалы, хасияты бар эди. Ону ташлап къойду, шо яхшы амалны. Вёре, сен де шону йимик яхшы амалны этип юрютюп тургъан амалынгны, вёре, ташлап къойгъанлардан болмассан», — деп айта болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа сорагъан заманда: «Айюл аъмали ахаббу илаллагь?» Амалланы лап да бек Аллагь сюегенлери къайсы амалдыр, я Расулаллагь, деп сорагъан заманда, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «Адвамугьу ва ин къалла». Лап да Аллагь кёп сюеген ибадат олай ибадатдыр, оьзю даим бёлюнмей, къыркъылмай, гесилмей юрюлюп турагъан ибадат, нечакъы аз буса да. Этеген ибадатынг аз буса да, Аллагь шо ибадатынгны сюедир. Къачан? Шону къоюп, гесип, ташлап къоймай, шону даим юрютюп турамысан, шо заманда Аллагьу Таала шолай ибадатланы сюеди. Оьзю даим юрюлюп турагъан, нечакъы аз буса да. О саялы, къардашларым, Рамазан айдан сонг да бизге бек тавбалар этме тарыкъ. Асгьабалар нете болгъан, радияллагьу ангьум? Асгьабалары деп айта Пайхаммарны, саллаллагьу алейгьи ва саллам, салафу салигьлер алты айны узагъында, йылны ичинде алты айны узагъында Рамазан ай гелгинче тилей болгъан: «Я Аллагьым, шу Рамазан айгъа етишмеге бизге бир насип эт, Аллагь». Рамазан айгъа, неге, уллу сыйлы ай. Женнетде бир къапулары бар, женнетни къапулары, Райян деп айтылагъан. Ораза тутгъанлар тюгюл эсе, онда дагъы гиши гирмежек деп айта. Асгьабалар тилей болгъан: «Я Аллагьым, шу Рамазан айгъа етишмеге бизге насип эт, Рамазан айны оразасын тутма насип эт», — деп 6 ай тилеп тура болгъан. Баягъы Рамазан айгъа етишип, оразаларын да тутуп битгенден сонг, дагъы да 6 ай тилей болгъан дей Аллагьдан: «Аллагьым, Рамазан айда шу ибадатлар этмеге къаст этген эдик, шу этген ибадатларыбызны къабул этип къой», — деп, шу 6 ай дагъы да къабул этмекни тилей эди деп айта. Негер олай бек къоркъа болгъан, амаллары къабул этилермикен, этилмесмикен деп айтып, негер онча бек тилей болгъан? Негер тюгюл эсе, олар охугъан Къурандан бир аятын, Аллагь оьзюню ичинде айтагъан: «إنما يتقبل الله من المتقين». Аллагь къабул этедир амалланы Аллагьдан къоркъгъанлардан. Олар билмей эдик деп айта: «Биз Аллагьдан къоркъгъанлардан дюрбюзмюкен, тюгюлбюзмюкен? Бизин амалыбызны Аллагь шо къоркъгъанлардан къабул этемен деп айтгъан, биз герти къоркъгъанлардан эдикмикен, тюгюл эдикмикен? Бизин амалларыбызны къабул этдимикен, къабул этмей гери уруп къойдумукен?» — деп къоркъуп, 6 айны узагъында тилей болгъан деп айта: «Аллагьым, шу Рамазан айда этген оразаларыбызны къабул эт», — деп тилей болгъан, тавбаларын узата болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, — деп айтгъан, — لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم بضالته إذا وجدها بفلاة». Аллагь гьакъ учун, — деп айта болгъан, — Аллагьу Таала бир муъмин къулу бир тавба этген заманда, гюнагьын къоюп, ташлап, тюз ёлгъа тюшген заманда, Аллагь шону тавбасы булан артыкъ бек сююнедир сизин биригизден эсе, оьзю бир авлакъда да къалып, авлакъда янгыз къалгъан заманда оьзюню бир тюеси болуп, аты болуп, шону уьстюнде ашайгъан ашы да болуп, шону да тас этип, сонг бирден хабарсыз тас этген атын, тюесин тавуп къойгъан заманда, яп-янгыз авлакъда, ашама аш ёкъ, ичмеге сув ёкъ, оьзюню бир тюеси бар къырыйында, юхлагъан заманда тюеси гетип къалгъан. Къарай, ашама ашы ёкъ, суву ёкъ, бир заты ёкъ, оьлмеге къалгъан, дагъы зат къалмагъан. Вай, къайтарып гьали оьлейим гьали деп ята, гёзлерин ача, оьзюню тюеси оьзюню алдында. Шу адамны сююнмеклиги нечик болажакъ деп Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи васаллам. Аллагь шо гишини сююнмакълыгъындан да артыкъ бек сююне дей, оьзюню къулу тавба этген заманда. Машаллагь. Гёремисиз? Аллагь биз гьёкюнюп тавба этмеклигибизге, Аллагь шо гиши, гьали оьлежекмен мен, малы, тюем гетип къалды деп къоркъуп, пашман болуп, умут уьзюп, оьлдюм гьали мен шо авлакъда деп турагъан заманда, гёзлерин ача, тюеси алдына гелип токътап къалгъан. Шондан эсе бек сююнедир дей Аллагь, бирибиз тавба этген заманда. О саялы шо тавбаларыбызны даим узатмагъа къаст этме тарыкъ, иншааллагь, Рамазан айдан сонг. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар деп эсгериле, къардашларым: «إذا بلغ العبد 40 عاما ولم يغلب خيره على شره فلينح على نفسه وليتجهز إلى النار». Ким адам, ким Аллагьны къулу 40 йыл чагъына, оьмюрюне де етишген буса, оьзюню яхшы амаллары гюнагьлардан да кёп тюгюл буса, ай, яхшы амаллары гюнагьлардан озмай буса, гюнагьлары да яхшы амалларына оьлчеген заманда гюнагьларын кёп этген буса яхшы амаллардан эсе, шо адам оьз-оьзюгер йыласын, яс этсин дей. Жагьаннамгъа да онгарылсын дей. 40 йыл да битип, яхшы амаллары да аз болуп, гюнагьлары да кёп болуп тура буса, шу адам оьз-оьзюне йылап, яс да этип, жагьаннамгъа онгарылсын деп айтгъан дей. О саягъа ону маънасы недир? Инсан 40 йыллыкъ чагъына етишгенден сонг, оьзюню яхшы амаллары озма герек, кёп болма герек гюнагьлардан эсе. Оьзю талайлы болмакъ учун, ахыраты тюзелсин учун. Бир керен деп айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Къурандан бир аятны охуду дей. Сурату Тагьрим, 6-нчы аят. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Аллагьу Таала айта бу Къуран аятында: «Гьей, иман салгъан муъминлер, сиз оьзюгюзню де, оьзюгюзню уьй агьлюлеригизни де жагьаннамны отундан сакълагъыз. О жагьаннамны ичинде яллажакъ инсанлар да, ташлар да». Ташлар не ташлардыр? Жагьаннамны отун дагъыдан да бек гючлю этеген ташлар бар деп айта. Сера деп айтагъан зат бек яллайгъан зат деп айта. Кибрит деп айта огъар. Кибрит, серадан этилинген ташлар, шолай уллу ташлар болажакъ, шолар жагьаннамны отун гючлендирежек деп айта. Дагъы да ташлар деген заманда инсанлар Аллагьны къоюп, бир ханчлардан, ташлардан бир аллагьлар этип къуллукъ этген чи ханчлагъа. Шо оьзлер къуллукъ этген ханчлар да, инсанлар да яллайгъан жагьаннамдан, гьей, иман салгъан муъминлер, оьзюгюзню, оьзюгюзню уьй агьлю, ожакъ агьлюлеригизни шондан сакълагъыз деген Къуран аят. Шону Пайхаммар охуду дей. Шону охуйгъан заманда къырыйында асгьабалар да бар эди, бир къарт гиши де бар эди. Бу къарт гиши айтды дей: «يا رسول الله، حجارة جهنم كحجارة الدنيا». О жагьаннамдагъы ташлар да дюньядагъы ташлар йимик болажакъмы деп сорады дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды дей: «Аллагь гьакъ учун, мени жаным оьзюню ихтиярында болгъан Аллагь булан ант этемен, жагьаннамны ичиндеги таш дюньядагъы бары да тавлардан да уллу болажакъ», — деп айтгъан. Бу сёзлени о гиши эшитген заманда эсин тас этип йыгъылып къалды деп айта. Къоркъмакълыгъындан, жагьаннамдан, ахыратдан къоркъмакълыкъ юрегине гирип, эсин тас этип, лакъ деп йыгъылды деп айта. О заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къолун салды деп айта ону тёшюне. Оьлюп битмеген эди, сав эди деп айта. Пайхаммар айтды дей огъар къычырып: «Гьей гиши, ла илагьа иллаллагь деп айт», — деп айтды дей. «Сен женнет булан сююн. Сагъа сююнч женнет булан», — деп де айтды дей арты булан. О заманда асгьабалар айтды дей: «Я Расулаллагь, أمن بيننا, бизин арабыздан сен бу къарт гишиге сююнч бердингми женнет булан?» — деп айтгъан. Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алейгьи ва саллам: «Бердим», — деп айтгъан. «Шогъар женнет булан мен сююнч бердим. Неге тюгюл эсе, Аллагь Къуранда айтгъан: بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد». О женнетлер болажакъ олай адамлагъа, оьзлер мени алдыма гелип эретуражакълыгъындан къоркъгъанлагъа, ай, къыямат гюн инсанлар Аллагьны алдына эретуражакълыгъын къоркъуп, «Шо Аллагьны алдына эретурсам, не болар экен мен? Нечик болар экен мени ишим?» Шо мени алдымда эретуражакълыгъындан къоркъгъанлагъа болажакъ о женнет, мен берген, жагьаннамдан берген къоркъувлардан къоркъгъанлагъа болажакъ женнет деп Аллагь Къуранда айтмагъанмы? Шо саялы сююнч бердим шогъар женнет булан деп айтгъан. Аллагь бизге де женнетлеге гирмеге насип этсин, я Раббал аламин. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алейгьи ва салламны айтгъан гьадиси бар. Рамазан ай битген заманда да оразадан биз къыркъылып къалмасын учун, бир оразадан дагъы да оразагъа биз къайтсын учун, Расулуллагь бизин чакъыргъан Шаввал айны 6 гюнюню оразасын тутмакъгъа. Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алейгьи ва саллам, бир гьадисинде: «من صام رمضان ثم أتبعه بست من شوال كان كمن صام الدهر». رواه مسلم في صحيحه. Ким адам савлай Рамазан айны оразасын тутса, савлай, эгер де узрусу болуп, 27 гюн, 25 гюн тутуп къойду буса, шо 25 гюнден 5 гюнюн тёлеп тутажакъ. Савлай Рамазан ай 30 гюн толагъан кюйде, яда 28, 29, яда 30 гюн болагъан кюйде. Савлай Рамазан ай нече гюн эди? Шо Рамазанны, савлай Рамазан айны ким оразасын тутса, сонг шону арты булан Шаввал айдан 6 гюнню оразасын да тутса, шо адам савлай йылны узагъында оразасын ачмай, ораза тутгъанына йимик язылажакъ дей Аллагь янында. Гёрдюгюзмю? О нечик бола деген заманда, Рамазан айны, савлай Рамазан ай, бир ай чы о, 30 гюн. Савлай ай 30 гюн де бола, 29 да бола, башгъа тюгюл. Аллагь шону 10-гъа артдыра дей. Бир айны 10-гъа артдырса, нече ай бола? 10 ай боламы? Шаввал айны 6 гюнюн 10-гъа артдырса, нече гюн бола? 60 гюн боламы? О 360 гюн савлай йылны оразасы йимик савабы, 10-гъа артдыргъан заманда Рамазан айны, 10 ай бола. Шаввалны 6 гюнюн 10-гъа артдыргъан заманда 2 ай бола, болмаймы? Шо 12 ай ораза тутмакъны савабын язаман деп айтгъан, берермен деп айтгъан Аллагьу Таала олай адамгъа, оьзю Рамазан айында тутуп, Рамазан айдан сонг Шаввал айны 6 гюнню оразасын да тутса. О Шаввал айны оразасын тутмакъны гьакъындан алимлер айтгъан: ким адам Рамазан айдан сонг Шаввал айны гюнлеринден 6 гюнню оразасын тутса, шо гишини мисалы, деп айта, къазаватдан къоркъуп, къачып, янгыдан къазаватгъа къайтгъан гишини мисалы дей, гьёкюнюп. Рамазан ай битген заманда къазаватдан къачдыкъ, ораза байрам болду, ашадыкъ, тойдукъ, юрюдюк, къыдырдыкъ, ашадыкъ. Ва гьали энни не этебиз? Къайтарып оразагъа, 6 гюнню оразасына гиребиз. Къайтарып къазаватгъа, нафсыбыз булан къазават эди чи Рамазан ай. Къайтарып къазаватгъа къайтгъанына йимик болажакъ деп айтгъан. Къазаватдан къачып, янгыдан къазаватгъа гирген гишини мисалы дей, Рамазан айны битгенден сонг 6 гюнню оразасын тутгъан гиши. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетген заманда юрегинде, иманында осаллыгъы, зайыплыгъы бар адамлар Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетгенден сонг ислам дининден чыгъып, капир болуп, къайтарып капирликге къайтгъанлары болгъан халкъны. Мусулман болгъан адамлар, ислам динге гелген адамлар, пайхаммар оьлдю деген заманда, гьа, битди мени ишим, мен чыгъаман ислам дининден, оьлдю буса оьлдю, мен чыгъаман деп къайтарып динден чыкъгъан талайсыз халкъ болгъан. Баягъы асгьабалагъа, пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларына бир гьал тюшген, къардашлар. Бир гьал тюшген. Осман асгьаба радияллагьу ангьу юрюп болмайгъан болуп, аякълары тутмайгъан болуп, йыгъылып къалды деп айта. Аякълары къыйналмакълыгъындан, Расулуллагь дюньядан гетмакълыгъына, аякълары тутмайгъан болуп къалгъан эди дей Осман асгьабаны. Али асгьабаны радияллагьу ангьу тили тутулуп, сёйлеп болмайгъан болуп, къыйналмакълыгъындан сёйлеп болмайгъан болуп къалгъан эди деп айта бир гесек заман. Умар асгьаба эшитген заманда, Расулуллагь гечинди, дюньядан гетди деген заманда, Умар асгьаба, къарагъыз, нечик сыйлы асгьабадыр. Умар асгьаба не эте болгъан? Къылычын сувуруп, Мадина шагьарны орамларындан о якъгъа да, бу якъгъа да юрюй болгъан. Пайхаммар оьлдю деп айтгъан адамны мен уруп башын гесемен. Расулуллагь оьлмеген, къонакълай гетген Аллагьына, бираздан къайтажакъ, оьлмеген деп. Оьлюп боламы пайхаммар деген затны къабул этип болмай болгъан гьакъылы. Баягъы Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу иманы да камил болгъан, ерлешген, токъташгъан, асгьабаланы арасында лап да Расулуллагьны бек де сюйген, лап да гьакъыллысы да болгъан, лап да сыйлысы да болгъан Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу шо ерде гьакъылы эсер-месер болуп адашмагъан. Расулуллагь пайхаммарны уьстюне гирген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрген заманда барып мангалайындан да оьпген. Айтгъан: «طبت حيا وميتا يا رسول الله». Сен нече де арувсан, я Расулаллагь. Сав заманынгда да, дюньядан гетгенде де нече де арувсан, я Расулаллагь. Сен шо оьлмеге борчлу болгъан, Аллагь намус этип салгъан шо оьлмакълыкъ сагъа энди гелди, сагъа дагъы эндиден сонг дагъы оьлмакълыкъ сагъа ёкъ, я Расулаллагь. Неге? Пайхаммарлар бары да сав, тири, къабурларында намаз къылып тура деген гьадисни Абубакар эшитмегенми дагъы? Эшитген чи. Пайхаммарлар савдур, къабурларында намаз къылып турадыр къыямат гюн болгъунчагъа деген токъташгъан гьадис. Ибну Мажа, Ибну Гьиббан гелтирген. Баягъы Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу минип йиберип, асгьабаланы алдына хутба этип, шулай сёзлени сёйлеген. Абубакар асгьаба айтгъан: Ислам динден бир-бир халкълар муртат болуп, динден чыгъып, ислам дин гьали энни битди, динни иши, ислам динни иши битди, чыгъаман динден деп, динни ташлап чыгъагъан халкъны гёрген заманда, Абубакар асгьаба олагъа багъып айтгъан: «ألا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات». Ким Мухаммад пайхаммаргъа ибадат этеди буса, шогъар къуллукъ этеди буса, сиз билигиз, Мухаммад оьлдю. Сиз Мухаммад пайхаммаргъа къуллукъ этедигиз бусагъыз, билигиз, Мухаммад оьлдю, сиз оьзюгер къуллукъ этеген. «ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت». Амма ким адам Аллагьгъа къуллукъ этеди буса, Мухаммад пайхаммаргъа этмей, ким Аллагьгъа къуллукъ этеди буса, сиз билигиз дей, Аллагь бир де оьлмейген, даим сав къалагъан экенин Аллагьны билигиз деп айта. Пайхаммаргъа къуллукъ этегенлер, пайхаммар оьлдю, билигиз дей. Амма сиз, пайхаммаргъа ким къуллукъ этеди дагъы? Бирев де этмей чи муъминлер пайхаммаргъа къуллукъ. Биргине бир Аллагьгъа эте. Абубакар асгьаба: амма сиз Аллагьгъа къуллукъ этедигиз бусагъыз, Аллагьгъа иман салгъан эдигиз бусагъыз, сиз билигиз дей, Аллагь бир де оьлмей, сав къалагъанны. Шуну айтма да айтып, Абубакар асгьаба Къурандан бир аятны охуду дей. Сурату Алу Имран, 144-нчю аят. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Аллагьу Таала Къуран аятында айта: «وما محمد إلا رسول». Мухаммад пайхаммар тюгюлдюр, Аллагь йиберген бир элчи тюгюл эсе. Мухаммад пайхаммар сизге элчи пайхаммар эди деп айта. Ондан алда да шону йимик элчи пайхаммарлар дюньяда болуп гетген дей. Эгер де о оьлсе, не де ону оьлтюрсе, «انقلبتم على أعقابكم», ислам динни де ташлап къайтарып сиз капирликге къайтамысыз дагъы деп айта Аллагь. Ондан алда гетген элчи пайхаммарлар йимик бу да бир пайхаммар. Бу оьлюп къалса, оьлтюрюлсе, сиз къайтарып ислам динни ташлап капирликге къайтамысыз дагъы дей. Аллагь айып эте. «ومن ينقلب على عقبيه», амма ким адам ислам динни ташлап къайтарып капирликге гетип къалса, Аллагьгъа гьеч зат да ону зарал этип болмас. Ону капирликге къайтмакълыгъындан Аллагьгъа болагъан зарал ёкъ, оьзюгер бола ону заралы, Ислам динни чыгъып къайтарып капир болса. Амма Аллагь ислам динни де тутуп, пайхаммаргъа да иман да салып, Аллагьгъа иман салгъан ёлда къалса, Аллагьу Таала берген ислам динге шюкюр этгенлеге Аллагь оьз янындан арив жазалар бережекмен дей, Аллагь айта. Шу аятны охуду дей Абубакар асгьаба асгьабалагъа. Умар асгьаба айта болгъан: Абубакар асгьаба бизин алдыбызгъа чыгъып, шу Къуран аятны охугъан заманда, шу Къуран аят мени къулагъыма чалышды дей. Биринчи гезик эшитегенде йимик шу Къуран аятны Къурандан, гьали болгъунча бир де эшитмегенде йимик эсиме гелип къалды дей. Янгы тийип, я бу шу пайхаммар оьлежегин Аллагь бизге алдын ерли билдирген. Пайхаммар динден гетип къалса да, инсанлар динден чыкъма ярамайгъанлыгъын Аллагь бизге англатгъан болгъан деп, бир эсин тас этип, бир болачы къайгъыгъа тюшюп турагъан, гьакъылын жыйып болмайгъан асгьабалар, Абубакар асгьаба шу аятны эшитген заманда, биринчи гезик эшитегенде йимик биз гьакъылларыбызны жыйдыкъ деп айта. О саялгъа бу Къуран аятны да гелтирип, къардашлар, бу хабарны да гелтирип, мунда бу китапны язагъан гиши айта: «Гьей къардашлар, – деп айта, – ким адам Рамазан айгъа ибадат этеди буса, оразалар да тутуп, таравигьлеге де юрюп, жамагьат намазлагъа да юрюп, эртенги намазлагъа да юрюп, жамагьат булан Къуранлар да охуп, зикрулар да этип, яхшы амаллар да этип, садакъалар да этип, ким адам Рамазан айгъа ибадат этеди буса, сиз билигиз дей, Рамазан ай гетди, битди. Амма ким адам Рамазан айны ичинде Аллагьгъа ибадат этеди буса, Аллагь савдур, тиридир, оьлмейгендир». Къардашлар, биз оьзюгер Аллагьгъа ибадат этмегенмедик Рамазан айда? Яни Рамазан айда ибадат этип юрюген Аллагь Рамазан ай битген заманда оьзюгер ибадат этмеге тийишли болмайгъан болуп къалдымы дагъы? Тийишсиз болуп къалдымы? Къардашларым, Рамазан ай битген заманда Аллагьгъа биз ибадат этедик жамагьат намазлагъа юрюмек булан. Гьали Рамазан ай гетгенде ташлап къойма герекбиз муну дагъы? Гёресиз чи, межитлерде беш, алты, 10 сыдыра толу эди буса жамагьат намазларда, баягъы Рамазан ай гетгенде эки ряд, уьч ряд гьарангъа къалып къала. Шо не затны англата? Биз, бусурманлар, Рамазан айгъа къуллукъ этегенлер йимик болма ярамайбыз. Биз Аллагьгъа къуллукъ этгенбиз Рамазан айда. Шо биз оьзюгер къуллукъ этген Аллагь Рамазан айдан сонг да къалгъан Аллагь болуп, тийишли болуп биз оьзюгер къуллукъ этмеге. Шо саялы, иншааллагь, къардашларым, Аллагь барыбызгъа да тавфикъ берсин Рамазан ай гетген сонг да, Рамазан айда биз этип юрютген ибадатлагъа, амаллагъа даимчилик этип, юрютюп узатмагъа гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа, иншааллагь. Аллагь бизин оьмюрлерибизни узакъ этсин. Гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа сав къойсун. Ва бу гелеген йыл бу Рамазан ай болгъунчагъа кёп яхшы амаллар этмеге, гьажлар къылмагъа, умралар къылмагъа, жамагьат намазлагъа, жума намазлагъа юрюп, сюннет оразалар да тутуп, яхшы амалланы кёп этип, гюнагьлардан тавбалар да этип юрюмеге Аллагь барыбызгъа да тавфикъ берсин. Кёп бусурманлар шо Рамазан айдан сонг хантавлукъгъа тюшюп къала. Къапуллукъгъа тюшюп къала. Ибадатлар битди гьали, ибадатланы заманы йимик, къолларын йиберип, хантав кюйде уьйде къалып къала. Алда юрюген жамагьат намазлагъа да юрюмей, жумагъа да юрюмей. Бир айрыча инсанлар хантавлукъгъа тюше. Шолай хантавлукъгъа биз, бусурманлар, тюшме ярамайбыз. Аллагьу Таала бизин эс тапдырсын ибадатларда даимчилик этмеге. Пайхаммар айтгъаны йимик, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагь лап да кёп сюеген амал инсан даим юрютюп турагъан амалдыр, нечакъы аз буса да. Шо яхшы амалланы этип юрютегенлерден бизин Аллагь барыбызны да этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.